Daa 25. Yendɔuŋ ŋaak kɔn. Ŋamm ti wann timm Yennu naan na po, siar be ki pukinii? I daa tiin jaŋmaanii, yimm pei nba ki yab, kimaan i Baa Yennu par mei i paak nan wun turi naan na. Kɔin linba kur ki i mɔk ki jii likirii ki got tatimm. Li munbuarii nba ki chat, ki ŋaan ki i mɔkint n saan Yendɔuŋ ni siaminba ki wat. Kimaan nanyukɔ kan nak mi, ki ŋmamii kan biir bi. Kimaan a par be a mɔkint nba be siame. Poo, a yiaru maŋ ŋaawa. Gotir, gotir, u paak ka bakit nan ŋuun, u paak ka baat ki tan got. Pakin Yomdaanɔ. Piik nan ŋanni, ya nun di a wal tua. Daa ŋanloob ki ti saa ji tun toona. Ŋann, baat daa maŋ ni yenn ki gaar tebuk, ŋaan daa tee jiantu daari. Bonjunjobina na, yimm yaa kura na, i sɔɔ ki ti kɔɔ wun lot u taamm koo u boŋ jiantu daari ki saan nanɔ a wun ŋman ki nyu. Mɔtana gbaa, Abraham yaaboonne na, ki Sintaanii fin ki dia u bina 18. Bee fatɔ ki lot foon daar li be be? Senlɔnii nie ki Farisiinba din kɔn teen sennu jiantu na? Yendɔuŋ naan sennu jiantu na bɔkitu tee nlee? Bee te ki Yiisa din boi bi boit ki jiin sennu jiantu maŋ po?